Meic guayna rui atuang Ruangmei real horror story Tungaichung Thaimei Ravdow-pu 1970 episode 1 tei kingsuina kinglouna comment gaygaymei ni azuh tiguanglou bammei khang ta kanganv makna daina thuanckumei ndauh e. Comment khou tei ni peyna pa the, peyna ni ariu the, mi kiu thu tat kanmei tuang episode 1 tuang background tuang sounds tei music tei ranvmei e, akhwan chu rau e twna nangniw ruina ni complain swna bam e. Mi khang tei rui asei thu episode 2 khou akhwan ni ranvmeina raclou dat puni the, kumna nangniw khang ni kinggaymei dat puang the twmei hei abiak thangc rui ni lwmgaymei tuang the. Meic guayna asei episode 2 tuang pary hei ni kingchamlou dat di kho twna meic guayna khou ni karian datmei tuang the. Ntau thu pary hei kahouhmei sw di kho, Ruangmei real horror story Tungaichung Thaimei Ravdow-pu 1970 episode 2. Kumna kanei rui dungc keyna karahpei ta tei zauc the. Karahpei rui ni kanei ta dingna ngian mak makna zauc bammei ta kanei how the. Kanei thu karahpei ta dupna zauc bam tuang de tiki karahpei rui thu kanei ta how ngam dut dut kumcna zauc bam khwan e. Kanei kian zauc siangna zauc pwkhou thu mi karahpei tei kanei phwan phum phumna aniw baanc zungkui tindi dou daina sengmei rui inchi khat hianna inchi khat tangkhay dou seng key bammei tei how the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui pingna kachaibungc daeng khou guang khit the. Mi karahpei tei ni kanei ta zauc khat tulou lana kaiba biak thangc karih key dat kan the. Kanei rui karahpei tei thow kai thu tabui twn tat gutlou puni chu twna kakhanna zauc khat khat the tiki kanei mikhip dak khou rui mi karahpei tei how mak rap tat kan the. Mi ganv khou tei kakaina biangh khou daih rui kachaibungc khou sa the. Biangh khou daih rui, Tungaichung, aya, taw mak how dat mak ta kan thu, thow kai thu tat gut tat lana ni. Kachaibungc Tungaichung rui, thaymei, ai ni cheng phey khuat simeina zauc khum keyna zauc thau dat tiki how mak rap tat kan the. Tat kan du thu, anei ni kai key tangna zipna cheng sw sai tat kan du kho. Khai, tat lou kho. Biangh khou daih, key tat lou kho twmeina. Kachaibungc Tungaichung rui, tat lou kho, nang ram ping khou rui sini, ai mu ram khat sin pinglou khang mak e chu. Kumna kanei tei ntau thu kai key tang the. Kanei rui kai key tangna kuanthang samei thu gate tei lanc gut mak khou, kaithei biak thangc meic lwn thay makmei karapou akhat rui builuang tumna zeng zengna khuk tuk tukna tat liam gut rap rap tat kanmei tei kachaibungc rui howlou dat khwan e. Mi tei kachaibungc rui kakaina ping chui chui pung di the twna ningna kakaina khou salou mak khe. Kumna kanei tei kainung thu zip khang tat gut the. Kanei rui kaikham tei zauc tiki kaikham tei katinna laa la bam khwan e. Kumna kanei rui kaikham taanv khou paklou du tuang hamh makna cho anei tat pat mak khou twna khat khat khou than kari rina kakhanna sa the. Kumna kanei rui tat gang khitna ntau thu kaikham tei, tat guang tangcna kaikham tei zengna kakaina katinna tat hu maina lanc gut the. Kakaina rui kaikham tei zengna thui rih rina lanc gutmei ganv khou thu, kanei tuang zi dang khou tei kandihna twn tei meic lwn thay makmei akhat phey rui phandui thing tiat tiatna zip ganv ting ding ding bammei ta kakaina rui how the. Mi pu tei kapi khou rui kasian nganv, kasian khou rui kakhu but nganv, kakhu but khou ruina key datmei kaphay tuan phauh thu zip ganv khwang tuang tuang datna zip bam khwan e. Mi tei kakaina rui howlou lana kaluang kabau thauna, alai, abungc Tungaichung, twna kachaibungc ta guangna pam rap tu the. Kakaina rui kaluang kabau thauna kamei ta guang pam rap tu pwkhou thu kamei ni ramh swlou khang thay mak nga, khatni kakaina tuang force rui tei rui kian twna thei tang khin maina phey kham kanei kathumh thei tang khin pat han khwan e. Kumna kanei tei kaikham khou rui thu duna tat pan pat mak ge tiki, kaikham dang khou dingna dingna, tabui nai tina cho twna kakhan the. Kumna mi khou tei kakaina rui thu pingna, ai tat gut hu dat bauh mak ge, nang tat gut hu tho twna kachai bungc Tungaichung khou sa the. Kumna Tungaichung rui ni, nguay ai tat gut hu kani, ping rui ramh khat sini mak e, ai bam e twna kachai bungc Tungaichung rui daw thu kaikham tei zangna thui rih rihna lan gut dat the. Lan gut datmei ganv khou thu mi khou tei ramh khat sini nai mak bam khwan e. Kumna kakaina khou kamei sa the, ramh khat sini mak ding e hei, ai tabui naina cho twna kakaina khou sa the. Kakaina rui daw dat the, taw na mi khou hei mansei akhat phey miwmei rui gum thing tiat tiatna zip ganv ting ting ding lum tuang de, nang ni how khang de twna kachai bungc khou sa the. Kaling sai tei thu kachai bungc Tungaichung ni mi tei how khat talou de tiki, kakaina khou lat sa kakam bam tina the. Kumna kachai bungc Tungaichung rui daw thu kakaina khou sa the, kum kan diu thu, ramh ni khat sini mak e, ping bam khang mak e, ai ni bam ding cho, ganv nai ding cho, kai sana nai ding cho twna sa the. Ziplou khou ku tho twna kakaina ta kaw the. Kumna ganv naimei leng khou tei taw thu kamv ku the. Kamv ku datmei ganv khou tei mi tuang leng tei mansei akhat rui taw na ziplou ti kumna phey guay tei, leng guay tei lum gut gutna sw the. Khoutei kakaina ni lwm si datna kachai bungc khou sa dat the, hei, akai leng e, anei leng e, asei lum hak kum cho, mansei akhat taw na ziplou kum rap rap sw cho twna sa the. Khoutei kachai bungc rui daw dat the, zi thu phey puanglou tan tan bam timei thu lwm hei kasa ding cho, nang ni tiam lat dui twna sa the. Khoutei kakaina rui daw dat the, asei zi ram lwm thu lum baimei de, taw na mansei ziploumei ram lwm lum de twna sa the. Kakaina sa bammei tei kachai bungc kian gian ta de tiki, latdaw kakamna daw dat muay the. Kachai bungc rui sa the, bapui lat ra bam rui thu ziplou kho twna sa the. Kumna kanei tei zip kei the. Kanei rui zip keimei asan mak khou twmei thu minute 20, 30 guay tang tei kapeng thu rui taw thu, nauri thu daihmei didi dawai rui damngaeng khou siau guangmei khwan tei chu the. Siauliang guatna khou thu damngaeng khou tei siau nganvna kapeng thu dat kei dat kamei khwan ni chu tuang e tiki, siauliang kanei kathumh khou thu taw thu damngaeng khou ni siau guang, kaikham khou ni siau guang twmei khwan tei chu the. Kumna taw thu tei ni kainung khou kanei zip bammei zi dang khou dat tup tup keimei khwan tei kanei ganv naimei chu the. Tiki kanei thu ganv khat rui ganv khat ta pin bam tuang khwan de twna ning the. Kalam thu kanei rui kakhan the, taw thu damngaeng kumna siau phut phut guat nina cho, kaikham kumna siau phut phut guat nina cho twna ganv naimei kakhanna ganv khat ganv khat ta taw thu siau riu twna sa kariri the. Tiki ganv khat rui ni ai siau mak ge, nang de siaumei ata pin bam mak nganvna twna daw the. Ganv khat rui ni hei tei kumna nang tiki siaumei ai siau mak ge twna daw the. Kanei rui latdaw karirina, lat agi kum ram kum twna kumna sana bammei ganv khou tei ni taw thu daihmaimei khwan dat tup ta keimei khwan chu the. Mi ganv khou tei damngaeng khou siau towmei khwan khatni kaikham khou siau towmei khwan chu pan mak ge. Kum tina kanei taw thu khat khat ta nang the siaumei, damngaeng khou taw siau tang na twna the nang twna khat khat ta kaneimei sa karirina zip kei kan the. Kumna kanei tei taw thu zip kei kan khou taw thu siaumei tei ni siau lum the kan the. Kumna mi tuang zingbangc tei kanei mi tei kumna kaganv khou tei pingmei ni nai thuy mak, ping tu ping dat, kaluang kabaumei ni ariu dat twna mi tuang zingbangc khou tei zip keilou kan e. Khatni mi tuang zingbangc khou tei rui ravsic guay rui pungsanmei kailuangc khou taw thu dat re twna sa bammei tei mi tuang zingbangc kahak tei rui dat kahou thau khwan e. Louthuan tingganv pat dat pwkhou, kanei rui zingbangc howlou kanmei karapei lam ta le, tau thu datmei lam tei, maansei guay khou pary raclou the. Kumna maansei kasek rui lwmlou changna, zingmei gatmei kapeng kazaeng, maansei khat kaneina tat pat tat gut khang sini ping thau the. Tiki maansei kasek rui thu lwm makna, nangnei baley thaymei pary ra bam riu twna kanei ta phut kadat dat bam khwan e. Mi ganv khou tei kanei ni, kanei tuang pary guay ta, lwm makmei guay ta, nungai makmei na achung rui sa the. Gay the, nangniw rui tau lwm mak bammei hei, nangniw ni, neih khat thu nangniw ta dat datmei ganv khou thay dat pung e twna sa the. Kumna ganvthau akhat rui daw dat the. Thay puni, tat thu, tat thu, nangnei baley guatmei pary ta kingzih the. Kumna achung rui daw dat the. Gay the, gay the. Kumna kaniw maansei kaduai bam kariuna mi tuang pary lam tei rana, rana bam khou tau thu dai hak makmei, samei thu zingbangc dat kaimei di dawaimei tei akhat kaniw daeng khou dat kaimei tei kaniw thay the. Tiki mi tei achung rui dat tina de twna achung ta sa the. Ganvthau akhat rui, Chi chi, tau ni nang rui kakamna tau thu dat dat tina ding the yay ni. Ai rui hamh mak ge, ai tau hei tau but khat sini hun mak ge, zauc ti e, hei didimei thu khwan the anei ta zingbangc datmei kian ni bing khou dai, twna kakaina khou ni than the. Kakaina bing khou dai rui daw the. Ku thi, hei didimei thu khwan the zingbangc anei ta datmei kian, dat kaimei khwan tau chumei khwan zaeng di, chumei, hei le cham rap rap thi. Kumna ganvthau akhat rui daw dat the. Nuh the nangnei the thu, nangnei rui chamna tau but hun khou twna, hun bam tina de, thay ngam de, twna sa the. Mi ganv khou tei, kanak khat tu datmei ganv khou tau but dat kai reymei kang sung daimei khat twmei, kakhwan ni tanmei khat tu datna dat kai dat khwan e. Mi ganv khou tei thu kala daw lwm makmei guay tei ni lwm simei thau the. Kumna kaniw matat khat, kaniw meic guayna rimh rimhna tau but kiu dat kai dat puni ni twna khwan the. Kanak khat tu dat pwkhou tau but tei dat kai dat chang the. Tiki tabui biak thangc rui dat kai tuang cho, tabui biak thangc rui dat guang tuang cho twmei, ganv khatna rui sini thay mak khwan e. Kumna kaniw tei daw thu, ganv khat ganv khat ta zauc kari kariangna, zauc kari rina zauc thau the. Khatni kaniw lungning khou pak tat rey khang twna kakhanh thau the. Tiki twnngai chungc le kakaina biang khou dai kanei thu mi kumhmei tuang lungning tei akhatna sini ning pat makna, ding ganv dai duh duhna dingna bam khwan e. Tiki maansei baihmei guay thu, thow rui pak thau rey puni su, thow rui pak thau rey puni su twna, ganv khat ganv khat ta zauc kari kariangna, kakhatna ding bam khwan e. Kakhatna ding bam khou tei, kaniw biak thangc, numbap daihmei akhat naimei tun tau thu daimaimei, dat thiau tu kai dat kamei khwan chu dat the. Mi ganv khou tei thu, lwm makna bammei kaguay ni, kakhang kakhang pak thau the. Ganvsaekc rui ganv khat ganv nei pak tam tatmei nai, ganvsaekc rui ganv khatna kakai pak tam tatmei nai twna kaniw pak tat the. Tiki twnngai chungc khatni kakaina biang khou dai kanei thu, pak thuay makna, tat tanmei na khuay nei kang gau akhou twna, ta gang the. Khoutei kakaina rui kachaibungc khou sa the, lwm makna bammei nunc sw pak tat rey sui dat zian ni chaibungc twna kachaibungc khou sa the. Kachaibungc twnngai chungc rui ni, lwm mak pui khe thu sw dat gay pw di e twna daw the. Kumna kanei ni lat sana sana kachuna kachuna, twnngai chungc kai tei tat gang pangna ganv neimei room khou tei tat gut dat the. Kumna pungsanmei kailuangc khou tau but datmei tau thu siauhmei twmei hei, mi nungc tei rui kalaan zaeng sini siau thaumei kahouh kanmei tingmik khwan e. Kum tipui zaeng rui mi tuang tingmik khou tei rui thauna, kungsanmei kailuangmei mansei guay ni tinggaanv bam sini nian lang ni thei, ganv khat ganv neina, ganv nei ganv thumhna tat pat khang, tat kariu pat khang sini pingmei tuang tingmik sw kahou thau khwan e. Kalam thu mi tuang kailuang tei, kai le lungc gay makpui zaeng khou rui, tazik sik sikna lungc bammei kailuang khwan e twna episode 1 khou tei ni saloumei tei e. Kumna ntau thu mi tuang tingmik tei tingzin khuangc ganv kei the. Kumna kaladau ding kariuna pari ra bam khou tau thu dat keiloumei ganv khou tei kazauhlou kanmei mansei nunc guay thu kakai kakai khou nap tumei tuang khuangc ganv khou tei kapui kapu khou pari rana khatni kachai guay khou pari rana bam khwan e. Kumna kapui kapu khatni kachai swmei guay rui ni, tingzing tinggaanv, nangniw mansei ganv khat khatna tat dat ri tho, tat dat mak khang the hei ta, tau hei di, mi kailuang khou ra sina twna, ra bam gay pw khou, kum mak khou rui sini, rey khou tat na rui sina ra sina twna ra bam gay pw khou, tau tat dat hu de twna, kana nunc ta lumei nai twna bam khwan e. Mi tei kumcna, Twn ngai chungc kai thu ni Twn ngai chungc le kakaina biangh khou dai ta Twn ngai chungc kapui rui, nang nei ni tingzing tinggaanv, tingzingna hei di nian sina, kumna neih khat khat kumna tat dat hu de hei hei twna luna bam khwan e. Tiki Twn ngai chungc rui thu, tabui nai bamna chu da, ramh khat sini ping bam khang mak e twna, kapui lat ta icham chamna dawlou the. Kumna ntau thu mi nungc tingmik tei zingbangc zing kei the. Kumna kakai kakai khou kakhang kakhang zi khou zaeng swmei ganv kei tina zi khou zaeng sw kan the. Kumna Twn ngai chungc le kakaina kanei ni zip kan the. Mi tei kumna tingmik kasek bam guang dat khwan e. Zek neih khat Twn ngai chungc lau tatna han guang datmei ganv khou, tingzin phay gay, kakai guang tangc zay ni khou kakhang, karapouc akhat khwan kaheina twna, kazi khou ngam mahakna zipna kalangna bammei khwan tei kumna chu khwan e. Tiki kamei thu kaidaeng khou mansei akhat nawmei kakhang ngam makmei nai twna khwan e twna ninglou khwan e. Twn ngai chungc thaymei kamei hei kalungning khou pingmei lungning twmei hei ning pat thay makna bam khwan e. Kumna mi tuang tingmik tei ni kakai guang tangcna zing keyna, mi nungc tei thu karana zip khwan e. Kalam thu kakaina biangh khou dai thu, kachai bungc thei zip ni thei zip, kakai khou zip dat ni thei zip twna bam tuang khwan e. Kumna mi nungc zingbangc tei kamei kapeng tat nina, twmei thu kasi nina kamei zip chung khou zip siang thau khwan e. Kumna kamei karana kaima tuan tei padikna zauc guiguina zauc the. Kumna kakai kaikhum thu kapouh kai tuang kambang daihmei akhat nai e. Mi tuang kambang bi khou tei kamei zauc kei the. Meic guayna asei tuang Ruangmei real horror story Twn ngai chungc thaymei Radaupu 1970 tuang episode 2 thu mi khou rui luailou the. Meic guayna rui kahouh rapmei khou rui luaimei nganv kingchuina kinglou bammei guay khang ta mpeyna daihna thuancku kaluai datmei tuang the. Khatni mathangc tuang episode 3 tikulou dat nimei khang ta ni meic guayna tarina khwan chamlou ti kho twna abiak thangc rui karian datmei tuang the. Khamhmei khou meic guayna rui amuhlou riu twmei thu, mi tuang pary hei kingna kingna bammei guay rui like swlou khang, comment swlou khang, share swlou khang khatni subscribe swlou makmei guay ruina ni subscribe swlou pu o twmei ni abiak thangc rui tithay kaluai datmei tuang the. Asei khang thu meic guayna ta manggay padi e, meic guayna ta daihna thuancku the.